O milongi iyi amwingalavala. Essa aula está a ser gravada. Ni kioso ki twanda zuba, twanda ixisa mu kibuka. Assim que terminamos a aula, a aula vai ser deixada lá no grupo. Bom, ngoloxo enu ngana, tusangenu pala o kizuwa kietu kia kudilonga o dizwi dietu dia uvalukilu, dia Ngola Kilwanji kia Samba, o dizwi dia kimbundu. Twala ku dimatekenu, estamos no módulo básico, xikola yetu ya milongi, ni twala ku milongi ya kimbundu. Exi, vava twala ni diambu dia milongi. Aula 6, conversação, rotina básica. Milongi ya kasamanu, aula 6, o diambu kudizwelesa, mu Putu exi conversação, mu Putu exi, ou seja, em português é conversação, rotina simples, o kexelu wa kizuwa ni kizuwa, né? Rotina simples, o mwenyu wetu wa kizuwa ni kizuwa. Então, pe, ngana Nzwa, ngana Kamweji, divwenu kiambote pala o kizuwa kietu kia lelu. Exi, i twanda dilonga. Lelu eye wanda dilonga ku, isso é, hoje você vai aprender a, kia dianga, primeiro, falar sobre sua rotina diária. Mu kimbundu, kuzwela ya lungu ni kizuwa kie. Kayadi, segundo, fazer frases simples sobre atividades do dia a dia. Kuzwela izwelu yofele ya lungu ni ibangelu mba ikalakalu ya kizuwa ni kizuwa. O kia katatu kia sukuku, isso é, o terceiro e último, kutambwijila ibwidisu ya dianga ni ukexilu we mwene, wamono, pe, ni naturalidade, wamono, kuzwela kala eye mwene, kana kukaela mutu wengi, não seguindo outras pessoas, mas, pe, falar com naturalidade, ngilolokenu, kala pe eye wene uzwela kia. Então, pe, ngana jami, divwenu kiambote, sintam-se à vontade, pala o kizuwa kietu kia kudilonga, para o nosso dia de estudo, mukonda dia kwila, diene di twanda zwela maba ayuka, ambote, a lungu ni kimbundu. Vamos falar sobre coisas boas, sobre a nossa língua nacional, kimbundu. Então, pe, se kufula o kitangana, sem perdermos tempo, twanda mateka ni ações do dia a dia. Vamos começar com, twanda mateka ni, vamos começar com ações do dia a dia. O ações pe ya kizuwa ni kizuwa ihi yene? Quais são as ações do dia a dia? O ibangelu ya kizuwa ni kizuwa. Baba, aqui, baba, aqui, twala ni ibangelu itanu. Temos cinco ações. O ibangelu ya lungu ni kizuwa. Essas ações são referentes ao dia. Então, pe, o kibangelu kia dianga, a primeira ação, o kibangelu kia dianga, a primeira ação, yebi, qual é? Kubalumuka. Didi diene o kibangelu kia dianga. Essa é a primeira ação. Kubalumuka. Kayadi, segundo, kudia. Kudia. O kudia pe kibangelu. Kudia também é uma ação. Katatu, terceira. Katatu, terceira. Kukalakala. Kukalakala. Kukalakala we kibangelu. Kukalakala também é uma ação. Kawana, quarto. Kudilonga. Kudilonga. Kudilonga we ação, mba pe kibangelu. O kibangelu kia sukina, a última ação, o kuzeka. Kuzeka, kiene o kibangelu kia sukina, é a última ação. Então, pe, nganda binga, nganda dionda, vou pedir, por favor, ngana Nzwa, pala kubanga o kitangelu kia ibangelu yeni. Para fazer a leitura dessas ações. Ngakubingi, ngakudiondo, por favor. Saki saki. Jikula o microfone, ngana Nzwa. Saki saki, ngana mulongexi. Saki saki, kibuka. Slide 3, ações do dia a dia. Kubalumuka. Kia dianga, né? Kubalumuka. O kubalumuka, ngana Nzwa, kilombolola ihi mu Putu? Que significa em português? Kibalumuka, levantar, acordar. Twasakidila. Suluka, ngakudiondo. Ya kayadi, kudia. Kudia, comer. Kiene. Ação ya tatu. Kukalakala. Trabalhar. Kawana, kudilonga. Kudilonga, aprender. Kiene mwene. Kibangelu kia sukina, kuzeka. Dormir, descansar. Ewa, twasakidila ngana, twasakidila mwene. Então, pe, kiene mwene, ngana Nzwa, wazwela o kidi. Ngana Anastácio, ngoloxoyo, tusange ngana. O kwila utena kutanga o ibangelu yiyi, ngakudiondo, ngana Anastácio? Ngoloxoyo mulongexi, ngoloxoyo kibuka. Ewa, ngoloxoyo ngana. Ngoloxoyo ngana Anastácio. Ngoloxoyo ngana Nzwa. Itangana. Kubalumuka, kilombolola acordar, levantar. Kudia, comer. Kukalakala, trabalhar. Kudilonga, aprender. Kuzeka, dormir. Ewa, tanaku ngana jami, twamisakidila pe kiavulu o itangelu yenu. Muito obrigado pelas vossas leituras. Mwatange kiambote. Excelentes leituras. Então, ngamibingi, ngamidiondo, isso é, por favor, o ibangelu yiyi, essas ações, ibangelu, quando eu digo ibangelu, digo ações, mwatokala kuibaka, devem guardar. Mukonda kupolo, porque em frente, twanda bindamena, vamos precisar. Kiawaba, exi, expressões de tempo. Izwelu ya kitangana. Expressões, podemos traduzir para o kimbundu como izwelu, de como ya, kitangana, tempo. Expressões de tempo. Izwelu ya kitangana. Exi, mu kimene, mu ngoloxi, mu usuku, lelu, izuwa yoso, izuwa yoso. Kana yosu, não é yosu, é yoso, yoso mwene. Saki saki. Ngana Nzwa, tumateka ni o kitangelu ni kulungulula ku Putu, ngakudiondo. Mu kimene, de manhã. Mu ngoloxi, À noite. Musuku, usuku, lombolola tarde. Walungulula, Nzwa. Walungulula usuku ni ngoloshi. Trocou. Okay. Kene mwene. Ewa, saki saki, ngana mulongeshi. Sekumaka. Lelu, hoje. Izuwa yoso, todos os dias. Twasakidila, ngana, kene mwene. Só para reiterar, né? Mungoloshi é à tarde. Musuku, à noite. Saki saki. Saki saki. Kiki mangana. Ngana Anastácio, kitangana ke, ngakudiondo. Sekumaka, mulongeshi. Mukimene, de manhã, mungoloshi, à tarde, musuku, à noite, lelu, hoje, izuwa yoso, todos os dias. Ewa, saki saki kiavulu, ngana yami, tanako. Eshi, kindala tuyetu kupolo, twanda mona frases simples. Eme nganda binga kwa ngana Nzwa pala kutanga o izwelu yi, ngakudiondo, ngana yami. Pala kutanga o frases simples. Ene mwene. Eme ngibalumuka selu. Eu acordo cedo. Eme ngikalakala mukimene. Eu trabalho de manhã. Eme ngidilonga musuku. Eu estudo à noite. Eme ngizeka tadidi. Eu durmo tarde. Twasakidila, ngana. Kababelo kitangelu ke. Kolokota ke niki. Kidi ke. Ngana Anastácio, kitangana ke kindala, ngakudiondo. Eme ngibalumuka selu. Eme ngikalakala mukimene. Eme ngidilonga musuku. Eme ngizeka tadidi. Twasakidila. Bom, kala kitwamono baba, ngana jami, o izwelu yiyi, izwelu yabebuluka. Em Kimbundu, frases simples traduziríamos como izwelu yabebuluka. Frases simples. Wamono pe. O jifrases jiji, jene jituzwela mu kizuwa ni kizuwa. Ou seja, essas frases são as que nós falamos no dia a dia. Wamono pe. Agora pe, twanda mona perguntas básicas. Perguntas básicas relacionadas a essas frases. Wamono. Kifwa o yiyi, estas, yene o itambujilu, são as respostas. Agora pe, itambujilu yoso yala ni kibwidiso. Toda resposta tem uma pergunta. Então, tumone o ibwidiso. Vejamos então as perguntas. Ngana Nzwa, ngakudiondo. Tanga pe o ibwidiso yiyi. I ubanga mukimene? O que você faz de manhã? Eye ukalakala mba udilonga? Você trabalha ou estuda? Eye uzeka ola yebi? Quando você dorme? Kene mwene. Wamono pe, saki saki, ngana Nzwa. O ibwidiso yiyi, essas perguntas, o itambujilu yala baba, as respostas estão aqui. Wamono pe. Então, yene o itambujilu, yu o kibwidiso. Essas são as perguntas. O yoyo, aquele slide, ilondekesa pe o itambujilu. Yambote. Ngana Anastácio, eye we, ngakudiondo. Banga pe o kitangelu, pala ki ubanze kwila ngakujimbi. Ngakudiondo, ngana yami. She, ngana. I ubanga mukimene? O que você faz de manhã? Eye ukalakala mba udilonga? Você trabalha ou estuda? Eye uzeka ola yebi? Quando você dorme, ou você dorme a que horas? Kene mwene, kindala twalungwe. Assim fica mais em conta, né? A que horas você dorme? Fica mais segundo o sentido da frase em Kimbundu. Saki saki, ngana Anastácio. Agora pe, kibuka, se eme ngamesena kuzwela, eu durmo, ou seja, se eme ngamesena kwibwidisa mutu, o que é que você faz à noite? Kiebi ki tu ejimwibwidisa? Como é que nós perguntaríamos a alguém, mu Kimbundu, o que você faz à noite? Eye, ngana, i ubanga musuku? Inhi ubanga musuku? Saki saki, twasakidila pe. Yenga. Kieniki, isso é, kiene mwene, é mesmo isso. Ewa. Agora pe, tumone itambwijilu ya butu. Butu, né? É curto, né? Itambwijilu, respostas, ya butu, curtas. Então pe, ngana Nzwa, twanda mateka neye, ngakudiondo. Ngikalakala, eu trabalho. Ngidilonga, eu estudo. Nginyohesa, eu descanso à noite. Ngibalumuka ni 10 dia ola. Samanu. Samanu. Samanu, samanu. Samanu. Ngibalumuka ku 6 dia ola. 6 dia ola. Ngibalumuka ku 6 dia ola. Sakidila ngana, tanako, kiene mwene. Ewa, ngana Anastácio, kiene kimoshi, ngakudiondo. Jikula o microfone, ngana Anastácio. Tanu, samanu. Ngiloloke. Eko makaka. Yeah. Ngikalakala, eu trabalho. Ngidilonga, eu estudo. Nginyoha, eu descanso à noite. Ngibalumuka kia 6 dia ola. Eu acordo às 6 horas, samanu, samanu. Kiene mwene, samanu mwene. Samanu mwene, yeah. Tatu, wana, tanu, samanu. Yene, yene o dialuilu mu Kimbundu, né? São os números em Kimbundu. Ewa, agora pe, etu twala vava ni padrão de diálogo. Aqui, a tradução tá em português. Pala ihi, para quê? Pala enu kuzwela mu Kimbundu, para vocês falarem em Kimbundu. Então, pe, ngana Nzwa, ngana Anastácio, twamidiondo, divwenu kiambote pala kudizwelesa, pala fazer essa conversação. Ngana Nzwa utena kukala mutu A, ngana Anastácio mutu B, ngakudiondo. Jikulenu o jimicrofone jenu, ngana. Ngana Anastácio eye, kiebi ki wala lelu? Ngana Anastácio, eye. Eme ngala kiambote, ngana Nzwa, eme ngala kiambote. Eye? Eme ngala kiambote. Yeah. Ihi ubanga mu kimene? Mu kimene, eme ngikalakala. Ni usuku? Ni usuku, eme ngidilonga Kimbundu mu shikola Milongi. Ewa, saki saki ngana. Kiawaba, tutena... Ngana Anastácio, tena kumateka, ngakudiondo. Ngana Nzwa, ihi ubanga mu kimene? Mu kimene, eme ukalakala. Mba ni usuku? Ni usuku, eme idilongi Kimbundu mu shikola Milongi. Ewa. Yeah. Abange kiambote. Kiene mwene. Etweni oso twamubanga pe kiambote. Saki saki ngana. Bom, kate vava etu twamono o kudizwelesa, twamisakidila pe kiavulu. Etu mu kitangana kiki, ngana jami, twala ni ihi yabita. Yawa. Eshi maka kidi, né, situação real. Fale sobre sua rotina de manhã, tarde e à noite. Ngana Nzwa okwila ye wamesena kubanga kiki, kuzwela ya lungu ni kizuwa kye, que é que faz de manhã, de tarde, à noite. Sumbala twevu kya bofele, embora já ouvimos um pouco, maji utena kuzwela mwene, ngakudiondo. Ngana mulongeshi, mu kimene, eme yabalumuka ku 5 jiola. 5 ja ola. 5 ja ola. Sure. Mu kudia. Ngidia. Ngidia. Sure. I kuya kukalakala kate 5 ja ola ja ngoloshi. 17 dya ola. 17. Xé, 17 dya ola. 17 horas. 17 dya ola. 17 dya ola. Xé. Xé. Mu usuku, avutuka wa inzu yami pala kuzeka. Xé. Ewa. Kiambote ngana, kiawaba, twasakidila. Kiene mwene, eshi kamwanyu, kamwanyu, né? Devagar, devagar. Bofele, bofele. Bofele, bofele. Kiene mwene. Ki twabingi kukala ni kusuka, né? Não precisamos ter pressa. Maji pe ngawabela kiavulu kukwivwa pe ngana Nzwa, saki saki, mu kutangela o kizuwa kye, né? O a sua rotina, saki saki. Ngana Anastácio, twamesena we kukwivwa, ngakudiondo. Ihi i ubanga? Sekumaka mulongeshi. Izuwa yoso eme ngibalumuka selu, sembele 5 dya ola. Kiene mwene. Eme ngendele ku salu ni monami wakasule. Mwene ende ku shikola. Mwene uya. Mwene uya ku shikola. Eme wami, eme waya kukalakala. Eme ngiya ku salu. Eme ngiya ku salu. Kiene mwene. Eme ngiya ku salu. Como é que chama? Como é que chama? Mu kimene. Xé, mu ngoloshi mba mu usuku? Ya, mu ngoloshi. Mu ngoloshi, eme, mu sembele, mu kashashi kya kizuwa, eme ngendele kudya ni kibuka kyami. Kiawaba. Eme ngendele kudya ni kibuka kyami. Eme ngivutuka ku salu. Eme ngivutuka ku salu, kate 50, kate 50 dya ola. 50 horas? Ya. Ou 15 horas? 15 horas. 15. 15 dya ola. Yeah. Saki saki. 15 dya ola. Yeah. Depois 15 dya ola, eme ngivutuka ku bata. Ene. Pala kudilonga Kimbundu mu shikola ya milonga. Ewa, tana-ku ngana, saki saki mwene, twasakidila. Ngiwabela o nguzu yenu, aprecio o vosso esforço. Enu mwejiya mwene Kimbundu, kiala mwene koko, tá mesmo ali, twabingi ngo kumusunga, né? Só precisamos lhe puxar. O twanda musunga pe kiebi? Kudizwelesa. Saki saki ngana Anastácio ni ngana Nzwa. Bom, etu lelu twanda shala benyaba, hoje nós vamos ficar por aqui. Kia segunda, twanda vutuka ni milongi ya ube, nas nossas turmas normais. Ngana Anastácio weza ngo kutukunda lelu, veio apenas nos visitar. Mas pe twasakidila kiavulu. Mainki ngana Nzwa, ngana Anastácio, se ku mwala ni kibwidisu mba pata, ngamidiondo. Eme ngala ni pata ni dibwidisu, ngana mulongeshi. Eme ngivwa, ngana yami. Na eme kana, ngana mulongeshi. Ah, kiawaba papa, kiambote, sekumaka. Então pe, etu kate vava twazuba, eshi bitenu kiambote o disukilu dia semana. Semana izamu twanda kala jinga dingi kumoshi. Tambulenu o umenekenu wami, ni wa kibuka kietu kia milongi, ngana Anastácio, ngana Susana, ni ngana Nzwa. Kate vava pe twazuba, twadikundu ngana. O mahezu. Mahezu ngana mulongeshi. Ngana mulongeshi. Zwela, papa. Espera aí, deixa eu construir. Zwela mwe. Ngana Anastácio. Tô aqui à procura do coisa. Pange ami ya ndenge. Como é que se diz isso? Wazwela mwene kiambote. Oh, ewa. Wala ni dijina dia Anastácio, ki kiene? Saki. Kiene mwene. Mwene ndenge, ki kiene? Ewa. Ewa, saki sa. Kiene mwene. Pange ami ya dikota. Enu mwala mwene mu jindandu. Kidi mwene. Mushitu mwene. Jindandu mwene mushitu. Mushitu. Mbe. Tata ni mama. Mbe. Ehe. Wawe. Kiene mwene, mulongeshi. Kiambote ngana, nshimbu ya mbote. Wawe. Kinga, nga kishiliambe, papa. Eme mwene, eme mwene a convida ala mwene. Ewa. Kiambote ngana, kiambote, papa. Kiawaba. Bom, ngisanguluka mu kwijiya kiki. Iki pe, etu twala vava pala kumikwatekesa o kuvutuka mu jindanji jetu, né? As nossas raízes ya kuzwela o Kimbundu. E, kanenu ngo mukala ni hele mba woma, tomidiondo ngana. Eme wami ngamudilonga, eme ngi mukwa Wiji, o jitata jami akwa Wiji, maji pe, ngejiya kuzwela o Kimbundu. Kiene mwene, papa. Maji pe, o musoso yo, twatokala kushikama, ni vinyu, ni funji, pala kumitangela mwene. Pe, kebi ki ngabishila baba. Maji mu izuwa yengi ngandamitangela kia o musoso yo. Eme ngatobo, mulongeshi. Mukonda dia. Kiene mubita. Atu avulu azwela Kikongo, ai ku Benguela, amuzwela Umbundu. Kiene kibita, papa. Yoso dimi dietu. Yeah. Twatokala mwene kubana valolo. Kikale se mutu wamudilonga Kimbundu, Kikongo, madimi dioso dioso. Se dia Ngola mwene, twatokala pe kusanguluka ni kumushimana. Maji kizuwa kiengi, kizuwa kiengi, tushikama, ngitangela kebi ki ngatundu ku Kikongo pala kuya kudilonga pe, ni kuzwela kiambote o Kimbundu. Shenga, shenga. Taki, taki, sana ya. Bita disukilu diambote dia semana. Ewa, ni enu we jingana jami, bitenu disukilu diambote. Kabasa kima, tami, eme ngala ku mbandu kuku. Ngisungenu. Twala kumoshi, ngana. Ahezwe. Twala kumoshi. Taki sak mulongeshi, mahezu ngana. Ewa.